Челядьлы ворсанінъяс, спортплощадкаяс, выльмӧдӧм паркъяс да скверъяс. Усинск — том кар. Бӧръя воясӧ тӧдчымӧн мичаммис, а заводитлісны том йӧз шӧрин водзса ичӧтик участоксянь. Нацпроект серти асфальтируйтісны пода ордымъяс, лӧсьӧдісны сцена, сувтӧдісны югзьӧдан бияс, лабичьяс да урнаяс. 19-ӧд воын выльмӧдісны Молодёжнӧй вылын челядьлы «Сказка» ворсанін. Орчча керкаяс вылын серпасалісны граффити. Чужан му дорйысьяс мемориал да Пелыся сквер дорын территория выльмӧдісны 20-ӧд воын. Как хорошо, что есть такой федеральный проект. Бур, мый эм татшӧм федеральнӧй проект. Сійӧ сетӧ позянлун йӧзлы аслыныс лӧсьӧдны карсӧ да гӧгӧрбоксӧ. Менам бӧрйысян кытшын лоис Пелыся сквер. Зэв мича шойччанін. Нӧшта нацпроект серти Усинскын лӧсьӧдісны Мир улича вылын сквер. Мичаник мырпом вотӧс скульптураӧн. Лӧсьӧдісны Ленин улича вылын йӧзаин. Пода туйяс, югзьӧдан бияс да спортивнӧй ворсан комплекс. Площадка сейчас стала очень хорошая. Зэв лӧсьыд площадка лоис. Челядь ворсӧны, качайтчӧны, мамъяслы да бабъяслы нимкодь. Ме кык внуккӧд гуляйта, ыджыд аттьӧ, мый миян карын лоис татшӧм ин. 21-ӧд воын шыльӧдісны мусир перйысьяслӧн памятник дорын территория. Вежисны брусчатка, вӧчисны газон, сувтӧдісны югзьӧдан бияс да лабичьяс, выльмӧдісны Молодёжнӧй улич вывса нёльӧд, квайтӧд, кӧкъямысӧд керкаяс да Пионерскӧй вылын ӧтикӧд керка доръяс. Тані лоисны спортплощадка, мини-футболӧн, баскетболӧн, стритболӧн ворсанінъяс, челядьлы ворсан комплекс. Представляю, что это огромная площадка, где там можно спортом заниматься. 22-ӧд воын «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» нацпроект серти лӧсьӧдісны ном памятник дорын территория. Сы йылысь тӧдӧ быдӧн. Подувсӧ дзоньталісны, югзьӧдісны. Орччӧн лэбов да югъялысь кубъяс. Скверын лӧсьӧдісны пода туйяс, йӧрисны, сувтӧдісны лабичьяс, урнаяс, бияс. Очень хорошо, что сегодня у нас есть вот такая замечательная федеральная... Зэв бур, мый миян эм федеральнӧй уджтас, и ог аслыным, а федеральнӧй сьӧм вылӧ вермам унатор вӧчны, мед карса олысьяслы вӧлі нимкодь шойччыны мича инъясын. Таво Валентина Ефремова нима скверын лои челядьлы яръюгыд площадка. 10 во сайын тані вӧлі гаражъяса мисьтӧм турунзьӧм кушин. Выльмӧдны территория вӧзйисны сизимӧд школаса педагогъяс да велӧдчысьяс. И татшӧм позянлун налӧн лоис. 2021-ӧд воын 4450 морт гӧлӧсуйтісны проект вӧсна, и на пиысь 1815-ыс сы вӧсна. Много этапов мы прошли для того, чтобы дойти до этого этапа. Ковмис уналаӧ шыӧдчыны, социальнӧй партнёръяс, депутатъяс дорӧ. Ми чукӧртлім йӧзӧс, нуӧдлім субботникъяс. Сэсся вӧлі проектъяслӧн конкурс, и со результат. Челядьлы и миянлы кажитчӧ ёна. Кык объект лӧсьӧдісны 23-ӧд воын: карса фонтан да «Четра» челядь площадка. Кӧсйӧны водзӧ лӧсьӧдны медводдза строителья сквер да дзоньвидзалуна ордым. Буретш найӧс бӧрйисны йӧзыс колян во. Благодаря проекту... Миян кар лоӧ мичаджык и мичаджык. Таво кутам лӧсьӧдны медводдза строительяслысь сквер. Памятникыс важмис нин, вушйис. Юбилейнӧй воӧ лоӧ лӧсьӧдӧма площадка, сувтӧдӧма лабичьяс да бияс. Миян карлы тайӧ тӧдчана уджтас. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас — «Оланін да карса гӧгӧртас» нацпроектлӧн юкӧн. Вӧзйыліс сійӧс Владимир Путин. Таӧдз сійӧ шуис, мый проектсӧ лоӧ нюжӧдӧма 2030-ӧд воӧдз, а сідзкӧ республикаса каръяс водзӧ кутасны выльмӧдны, лоас уна на мича ин йӧзлы нимкодь вылӧ. Елена Хозяинова, Алексей Корчма, Елена Красильникова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Усинск.